Oh Luca, un fa' il bischero, ti s'è detto mille volte che un s'entra con la Vespa in spiaggia. Ma xe da na merda, Dio. E Pezzo figlio di puttana va in Vespa, brutto della settimana, in bocca una pipa hawaiana, a fianco una zoccola slava, e se i caramba ci fermano, il terzo dito non gli mostrano, targa alzata per Pezzo e co, giù i pantaloni e fuori il culo, e se sto... Fora el culo, Pezo, testa da caso, caga el porco, tu mare putana, te mastego i coglioni! Ehi là, sto deo me so pena meso su pel culo. Cosa che te magnà qua? Varda che pasta che ti ga fato. Ma magna co te s-ciopi, varda neno, xe la matina, ben un fià de late. No, po' e salsice, ciao, ah, beo. Lo so, so che me caso de matina bonora, te sa che no go pasion, Dio bala. Te spusi da merda. Oh, ma voaltri do lavarve a matina, miga mai? Ma va a cagare. Oh, bona, ma Paperino qua no se porta mia a leto Paperina, no so. No, se deve esare un pornaso, se no se se agiorna qua, el proprio partner podarìa anca anoiarse, seto. Io sono informatissima e voi lo sapete qual è il nuovo video di The Botte, scusate? Serio fiso. È davvero odioso quell'uomo, si crede di essere chissà chi solo perché fa quattro cazzate. Oh, calmino, eh. Intanto el fa de chei video che fa sburare, e po' se te continui a scoltare che a merda commerciale, che i buta su in discoteca, xe ovio che no te capisi un caso, eh. Varda che xe sfigà to fradeo là. Sfiga de merda! Ciao, scapea, come va, vita? Ciao, bela sta bochina. Me ga prestà The Botte, un block party, a un certo punto no gavevo più visto che se salta addoso, boh, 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 boh. Ehi là! Ma te conosi, maestro The Botte? Come caso ti fa, che sboro? E vediti, ah, sì, so vivo ormai, come sta... Ah! Dai, cazo! Ma, bochini, come va sta qua? Oh, calma, eh, calma. Ah, come, vabbè. Oh, piacere, Gianluca, White Emotion. Samantha, più leco, più tu canta. Oh, mai leto? Che vaso fiso. Ma sito drio schersare, sta qua, vedi el caso, via de testa, ciò. Ciò, ciapato, leco, ciò, sì, xe na bomba. Au! Ah, allora, Samantha, sei contenta di fare questo video con The Botte? Certo, io fare video con The Botte, io fare video comunali e poi fare grande orgia. Eh già, piacerebbe fare un orgio video anch'io qua. Questo attento, eh. Ma sì, dai, cattivi. Fratelli, vediti. Testa da caso. Avete pare buone, sono qua. Come va, Vito, là? Ora testa da caso mafioso de Vase. Gigi, chi è quella zoccolona là? Femo un brindisi a me fradeo che fa el video co The Botte. Oh, testa da caso, che te finì a fare l'american, che scoeta pare, che sboro. Eh, dai, papà, no sta rompere i coglioni, me fradeo fa el video co The Botte e ti te fa el barbon, no, mi ga capìo. Va ben, dai, quando andarò su MTV te darò i schei, vuto che te diga. Sì, sì, sì. Brindisi a me fradeo che fa el video co The Botte. Eh, quante emosion. Se butemo tuti in acua come mosche inte la merda? Da lu, da lu. Ciao, troia, a quanto me la dai? E se io ti dicessi che te la devi guadagnare, come faresti? No, vara, de solito ghe magno subito a mona, altre volte ghe meto el caso in boca, o se proprio me a vedo bruta, ghe dao na tangara e me a ciavo inconsistente, che xe più mejo. Che porcellino! Ma le ragazze le conquisti così? No, de solito xe e tosate che me vien drio, ma in sto caso... Sto caso? So vegnù mi da ti. Porco! E ti sito tanto buea. Sì e no. Una volta ho fatto un'orgia con quattro negri, due cani e un cavallo, però tipo adesso 10 minuti che non scopo. Tanti mi dicono che sono una troia. E ti cosa te ga risposto? Buoni! Pensa che te voto ser ciò, no, no. Ti asa vertigo, no te sarè mia roto el culo, no, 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 no. Ti asa vertigo, se ga sbatù na machina con furgon, no. Ti asa vertigo, el molo xe pien de figa, no. Ti asa vertigo, ti asa vertigo. Trovate un boron e butate baso, te pensi de savere tuto ma no ti sa un caso, sarò graso, faso spantaso, ma i casi mi, mi faso. Io sa che sta drogasa, che cose casca che salto ga sparà, bote bote ma spara tante de che sborai, che se stare deso te formai, sa e ste famiglie in giro par mercai, sa che se conta de chi se ga ciapà, e tu sa che gal sai, ma e si ga che se finì in Italia sai contro ma, Madonna senti che spusa fià. Ciao, mona, come xe? Che go fato na cagata, ma na cagata che sboro. Cosa te ga combinà? No te ne fè una giusta, però. Ma no, na cagata seria, digo. Te do confesion che sì, ne go cagà tuta la note. Ala fine che me brusa el culo che iera cusì, eh? Perché non parliamo mai di merda? Vabbè, co tipo le bochine come amiche de merda, vabbè, ghe to capio? Cagame in boca. No cago da nesuna parte! Oh brother, no te vien da far Lonely in the Sky co The Botte? E se l'è inbriago, ma so che el canta, che sboro. Ah ah. No, el me ga dito: "Prima te ciami Mirza che femo quel pezo." Ti intanto va a fare el to bar, dopo andemo a casa sua e se ciamemo do putane e vediti. Se te volesi andare, se so fin là, eh? No, si va a casa co te barboni. Dai, sentite, va. No, se mi no vedo figa, no me sento. Co chei quatro scheghe che go in portafoglio, gnanca el bueo d'aria sa farme. Dai, sentite, pago mi. Paghi ti un par de bae, neno. Co paga la Pogiani Production e tuto el staff, a fine de l'estate, se stronsa mori, là sì ghe xe da pagare per tuti. E noi dove si va? Cosa si fa più che altro? Ma va in figa a tua mare, ma dove che te vuoi, che sboro? Andiamo a cagare adesso? Ma va a cagare, che sboro. Oh, fioi, a vedeo chea là? Quela là, me ga dito, xe la più troia de tute. A fa i pompini coi pie e i bochini coi denti, che sbo. Oh, quela là. A vedo proprio ben partì, seto. Ma sito semo, ma te vien a calarme, varda, co sto che vegno da mi, ma va a cagare, eh, va. Ora. Ocio. Oh, metete puito, a posto, metete cueto. Sguarda un pigo e sta là. Eh, sto qua me piase, el maneco. Piacere, Teresa. Questo qua me piace. Sto qua te piace un po', testa da caso, varda che faza che... No, mi son tipo a posto, figurate. Ma varda che disperà, scolta el tipo che dise: "Beh, te faso 2000 euro a note", ghe to capio, e te voi bochini, ricorda. Oh, che cosa? Eh sì, perché la fa furba, no? E mi no ciapo mai un caso, ghe to capio. Oh, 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 ciapo. Dai, ciao, va. Ma sì, bravi, sì, sì, demo, demo, dai. Demo, demo, demo. Ciao, fioi, ciao, ciao, se vedemo, se vedemo. Quanto mi sta in culo quando fai duro, vesti come gli altri, fai quello che fanno gli altri, pensi come gli altri, sei uno stronzo come gli altri, con quella sciarpa rosetta, con la nastretta, sembri una checca. Il tipo che l'aspetta col cell in mano a guardare cosa, i messaggi che non ha, porta pazienza, e guarda quella ragazzetta, fa la fighetta, se ne scopa uno alla settimana, ma non è mica una troietta.